زاے بہٕ کٔرٕتھ ہسا مدنو، کٔرٕتھ ہسا بہٕ یہِ بدنام، کٔرٕتھ بے وفٲیی میانہِ مدنو، وۄنۍ چھے ژےٚ ٲخری سلام۔ مےٚ اوس باسان بہٕ چھُس مرد، مگر چھُس بہٕ سرد۔ ترٛٹھ پیٚیہِ تَتھ وقتَس ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ خانٛدر کوٚر، مےٚ پیٚیہِ تٔمِس مٔنٛزِم یٲرِس۔ تٔمۍ وَنیٛاو مٲلۍ مےٚ مٔنٛزِم یٲرۍ، ژےٚ کَرو أسۍ زنان، سۄ واتنٲیی سورُے برونٛٹھ کُن۔ سۄ گٔے پَتھ کُن، یہِ چھَنہٕ واتناوان، بیٚیہِ پانَس چھِ پٮ۪وان بانہٕ چھَلٕنۍ۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیٛاہ سا ہے، غنی کاک؟ کیٛاہ غنی کاک؟ سُہ کُس غنی کاک مۄکلیو؟ کیٛاہ یورٕ نلکہٕ ولکہٕ آسان، بانہٕ وانہٕ کیٛاہ چھُنہٕ تھٲومٕتۍ ژےٚ یَپٲرۍ کیٛاہ؟ چھلنہِ چھِ پٮ۪وان پانَے بانہٕ۔ اَدٕ خانٛدر اوسُے کٔرِتھ مےٚ باسان۔ کَتہِ پٮ۪ٹھ؟ کَر؟ سِتم، بیٚیہِ کیٛاہ؟ مےٚ چھےٚ پَتہ۔ کیٛاہ؟ ژٕ بوزُن دۄہَے تُہنٛز مۄہنی کرٛٮ۪کہٕ آسان گژھان۔ نہ، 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 سٲنِس گرَس منٛز آسان لڑٲے۔ پَتہٕ پیٚو مےٚ تاوَن، مۄہنی وۄنۍ چھِ زنان چوب، یہِ زنانٕے ترٛٹھ چھے والان۔ نہ، پوشہِ سۭتۍ وٕچھ سُہ تٔمِس، سۄ چھےٚ ہُکرا ہِش۔ مطلب، کٔرۍ یا رَژھا ژےٚ خانٛدر اوسمُت کٔرِتھ۔ ژےٚ وَن سا وۄنۍ چھےٚ زنان ہٮ۪س منٛز، سۄ آسان اَتھَس منٛز زنان۔ نہ، واریاہ اَتھَس منٛز، رَتہِ منٛز پَتھَس منٛز۔ ژٕ وَن مےٚ وَتہِ منٛز۔ نہ، میون مطلب چھُ لاکَم چارُس لاکَم۔ گُر چھُ لاکَم چارَس، اِنسانٕے چھُ۔ زنان گٔژھ تھاوٕنۍ حدس منٛز۔ اچھا، حدس منٛز۔ سۄ چھِ گٔمٕژ حدٕ نٮ۪بر۔ بہٕ چھُس مرد۔ سۄ گژھِ یِنۍ بانہٕ چھلناوٕنۍ۔ چٲنۍ کَتھ چھِ پوٚز، بہٕ چھُس مرد۔ ژٕ چھُکھ مرد۔ کھوتس نہٕ آز لگہٕ بلاے، آز لگہٕ بلاے۔ ژٕ کیٛاہ رنٛگہٕ چھُکھ مرد؟ کُنے رنٛگہٕ چھُکھ زنان وَٹھ۔ کیٛاہ گوٚو ژےٚ؟ ژٕ گوٚژھ نا بانہٕ چھلٕنۍ زنان یِنۍ۔ بہٕ چھُسے دِوان مےٚ چھِ زنان تھٲومٕژ حدس منٛز، سۄ چھَنہٕ مےٚ سۭتۍ کَتھ وَنان کران۔ کَتھ چھِ اَپُز۔ تُہنٛدِ گرٕ منٛز تہِ چھِ بانہٕ گژھان دۄہے نٮ۪بر۔ تہٕ بانہٕ چھِ تِم چھُس بہٕ لگاوان نٮ۪بر زنانہِ۔ او، آز آو فِکرِ۔ آز دِمہٕ بہٕ تٔمِس آ، زنانہِ ما تھاوٕ؟ اَہَن حض، گۄڈٕ چھُ ٹھیٖک۔ یہِ اوس میٛٲنۍ لاسٹ کٲم۔ وۄنۍ کر ژٕ اَمہِ پتہٕ اکھ کٲم تہِ۔ آ، زنانہِ چھِنہٕ کٲلۍ مانان، لیکھ، دَباو یہِ۔ کیٛاہ چھُس بہٕ أمِس دَپان؟ یِتھ پٲٹھۍ چھُس زنان، بیٚیہِ زنانہِ پانَس تہٕ کم بوزُن بوزان آسہِ، پَتہٕ پیٚیہِ تاوَن۔ بیٚیہِ زنانہِ پانَس چھِ اَکھ لٔڑکہٕ تھوٚمُت پھُٹرٲیِتھ، اَکھ لٔڑکہٕ تھوٚمُت پھُٹرٲیِتھ۔ کیٛاہ أمِس دِوان توتہِ فِکرِ چھُ پٮ۪وان دۄن تٔمِس گَرَن دۄن منٛز۔ یُتھ مےٚ گوٚژھ حقیقت گژھُن، تیُتھ گوٚژھ گژھُن أمِس تہِ۔ بیٚیہِ تٔتھۍ منٛز چھُس خۄش لَگہِ۔ بہٕ تٔمۍ سوزیٛاوُس گۄڈٕ پھُکُر کٕننہِ۔ تٔمۍ دَپیٛاو ژٕ ٲسِکھ کِڈنی اورَے کٕننہِ۔ بہٕ آوُس أمِس کِڈنی کٕننہِ۔ اَصٕل ہو کوٚرُن۔ توتہِ گوٚژھ تِمن لڑٲے گژھٕنۍ، یِتھ کٔنۍ مےٚ چھِ گژھان دۄہَے۔ ترٛاوان چھُ أمِس۔ مانو مےٚ زانٛہہ پَنٕنۍ قٲتِل۔ أمۍ چھُ مےٚ کوٚرمُت رَتھ کرٛہُن، آز ہا بہٕ یہِ ختمٕے کران۔ لاسٹ، اَکھ کٲم تہِ مانَس نہٕ وۄنۍ۔ ترٛٹھ پیٚیہِ تٔمِس مٔنٛزِم یٲرِس، أمۍ دوٚپ أمِس رانٛٹھ صٲب کوٚر خانٛدر۔ دوٚپُن بہٕ خوار ذٔلیٖل چھُس کوٚرمُت۔ مےٚ نہ چھُ نٮ۪برٕے بَنان نیرُن۔ زَن چھُ مرد یِہوٚے تہٕ بہٕ چھَس زَنان۔ مۄکلٲو تھٲے یِمن پرٛٮ۪س کٔرِتھ۔ اوے، دوٚپمَے مۄکلٲے تھٲے یِم بانہٕ چھٔلِتھ۔ گَرِ أنۍ زَن ژٕ شُکر صٲب مول، سُے کَرِ یِمَن پرٛٮ۪س۔ ہے، مےٚ وَنیٛاوٕے مےٚ یِمَن پَلوَن منٛز کٔرِتھ پرٛٮ۪س، یِمن کَریٛاو مےٚ پرٛٮ۪س۔ ہے، یِمَن پنٛنٮ۪ن پَلوَن کَر پانَے کَر، بہٕ کیٛازِ کَرٕ چانٮ۪ن پَلوَن پرٛٮ۪س؟ اَدٕ تیٚلہِ کُس کَرِ؟ اَدٕ ژٕ ہاے کُس؟ ژٕ کیٛازِ کَرَکھ؟ مےٚ ژےٚ پَیی چھِ مےٚ چھُ تکلیٖف۔ تکلیٖف گوٚو یہِ اوٗرۍ، بہٕ چھَس نُصرت، بہٕ چھَس۔ مےٚ کَمہِ موٗجوٗب کوٚر تَمہِ ساتہٕ اَسہِ خانٛدر؟ ژٕ وَن مےٚ گۄڈٕ کَتھ اَکھ۔ مےٚ چھا پتہ ییٚمہِ ساتہٕ کوٚر، تَمہِ ساتہٕ یُتھ کَرے بہٕ پرٛٮ۪س، یِمَن ژھٕن پرٛٮ۪س کٔرِتھ، یِمَن ژھٕن فال کٔرِتھ۔ ژٕ گژھ کَرُن میٛانٮ۪ن پَلوَن پرٛٮ۪س، نہ کہِ گوٚژھ بہٕ کَرُن چانٮ۪ن پَلوَن، کَتھ اَکھ۔ کیٛاہ؟ ژےٚ کوٚرُتھ ساتہٕ بہٕ روٗن تہِ زَنان۔ نہ، یہِ ژٕ وۄنۍ سَمجھَکھ پانَس۔ نہ، ترٛٹھ پیٚیہِ یا ژےٚ کَلَس۔ یہِ ژےٚ پَنُن پان باسان چھُے۔ گام چھُ کَرُن اورٕ کَتھٕ۔ اَدٕ کٔر نہ مےٚ کَتھ، ژٕ چھُکھ تَتھ لایق۔ اَکھ کٲم، اَکھ کٲم اَنٕنۍ بٔلۍ۔ ژٕ کَمہِ حِساب چھُکھ مَرٕد باسان؟ کیٛازِ چھُس نہٕ مَرٕد؟ ژٕ حِساب چھُکھ مَرٕد؟ ہے، ژٕ ترٛٹھ چھےٚ۔ زَنانہِ ہِنٛز کٲم أمِس شِکَس مٲلِس، أمِس چٲنِس شِکَس مٲلِس چھےٚ جَتھٕے زَنٛگَن۔ یُتھ چھُے مےٚ لَگان مَستَس، ژٕ وٕچھ یِمَن لَگان چھِ، لَگان جَتھ کَتھ۔ مگر بیوٗٹی چھَنہٕ نا۔ ہے، کۄس بیوٗٹی چھےٚ ژےٚ؟ ژٕ کَتھ وَنان مول؟ جَتھٕے ژےٚ کۭژ چھے، اَتہِ ژےٚ پَزِ فِکر کَرُن، مےٚ یہِ یَس روزان اوس۔ ترٛٹھ۔ توت تہِ چھُ لاسٹ کٲم مانَے بہٕ، اَمہِ پَتہٕ مانَے نہٕ بہٕ کٕہٕنۍ۔ نہ، مےٚ اوس پَتہٕ، مےٚ چھِ پَتہ۔ لاسٹ کٲم چھِ مےٚ چھِ پَتہ۔ پَتہٕ پیٚیہِ تَتہِ میون کَلہٕ ؤسۍ، اَکھ کٲم مانَے نہٕ بہٕ۔ اَوا، اَوا، مےٚ چھِ پَتہ، نیر، نیر، بَڑاو۔ دِ مےٚ اَتھ ژےٚ اَصٕل پٲٹھۍ وَن پھٔش۔ یہِ بور کَرٕ سازلان، بیارِ تَقدیٖرَن، ماے جان چھَس پھیران، پھیران داستانن۔ خدا ڈوٹھو۔ ترٛٹھ پیٚیے مالٮ۪ن، ختمے گوٚژھ ییٚتہِ۔ میانیو مالٮ۪و کیٛاہ کوٚرُے؟ تِمو ژھٕنیو ڈوٹھ، ژھٕنیو ڈوٹھ۔ شِکَس ٲسۍ نہ تِم مالہِ۔ پَتہ چھُکھ نہ ژٕ بڑٕ بخت۔